Entonces moneki titekitis ipan ixtlauatl. Kema, kema, kema. Ipan ixtlauatl, ixtlauatl, tlatoktli mitsilis tlen tlanauatili kipia. ¿Tlen panoa axkan ipan ixtlauatl? Axkan uits sesek. ¿Uits sesek? Uits sesek, kema. Peua ipan otoño. Otoño. Kema, septiembre. Peua sesek se tlanauatili. Ah, kema, seseya tlali. Seseya tlali, Temasiani. Kema. Tlaseseya, ajá. Tlaseseya. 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 Tlaseseyalistli. Ok. Ualas tlaseseyalistli. Ualas tlaseseyalistli. Vendrá. ¿Uan tlen pano ika yolkamej? Amitlaj, amitlaj, yejua kiajsikamati kemen tejua. Nochi kuali. ¿Uan tlen kichiuaj yolkamej ijkuak tlaseseya uits? Amitlaj. Kemen tejua, kemen tejua, yejuan mopaleuian. Mopaleuian. Yejuan intech moneki oijki sesek. Kema. ¿Ijkon kiauitl tlamis ipan otoño? Ipan 21 de septiembre. ¿Tleka ipan inon tonal? Ajá. Tleka ipan non tonali ijkon tlamamana, ijkon tlamamana, ijkon katki tlanauatili. Tlanauatili ilhuikak. Pano kiauitl. Pano kiauitl. Pano kiauitl. Ya pasó el agua. ¿Kox tikpia, Temasiani, ipan moaltepe keme se ceremonia, keme se rezo, keme se dicho, ipampa inon tonal? Pues no. Amitlaj. Oh, kema tikpia, nochi tikpia. Kema, kema, kema. Nochi tikpia tlen okipatlakej. Okipatlakej tonali, okipatlakej teotl, nochi okipatlakej n kaxtilan tlakamej. Tiopixkej, nochtin, ¿no? ¿Kenin tikualtiskej, tikchiuaskej, intla tikneki timatiskej okachi miak itech tlanauatili ilhuikak? No, no, niktlajtolkuepas nochi, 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 nochi tlamamanilistli nauatl. Kema. No, niktlajtolkuepas, niktlajtolkuepas, axka niktlajtolkueptika 20 tonalmej uan kaxtoyin yeyi tonalmej, mesmej. Mesmej. Ajá, kema. Mes, kema. Uan nochi ompa nikijtos tlen ipan se tlajtoli, ipan se nombre, ajá, ipan se tokaitl. Kema. Tokaitl tlen kijtosneki. Ok, kema, kema, sí. Ompa nejua senka, senka. Sí, sí. Axka senka niktekuepa non tlajtolkuepilistli. Nikajsi tlanauatili, nikixmati tlanauatili. Keme se tokaitl amo nikualtia, kipia miak xiuitl uan amo nikajsikamatia. Niktekuepa uan niktepepa, axka onikajsik motokayotia non tokaitl Masatl. Masatl, keme es un día, keme es un yolkatl, es un animal Masatl, pero uan nikamapoa tlen kijtosneki, viene de mamana, establecer mana, establecer mana. Atl, agua. Entonces, ¿cómo establecer el agua? Establecer el agua, el agua se establece en la tierra. Wow. Y eso es cierto, es una ley. Agua, kema, Temasiani. El agua está establecida en la tierra. Uan nikita tlanauatili kenin nikajsikamati kuali. Uan onka niyo. Kema. Uan nikijkuilos, ¿no? Kema, Temasiani. Tlasokamati miak, Temasiani.